الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga pagali nami siya sa kanu agama Islam, siya tanu menem saguna sa kanu isa a masla endu mapia a galebekan tanu langun a manga Muslim, magidsan pan i nakapangagi kanu agama tanu agama Islam nandu su da makapangagi, na su galebekan a niya a kapapamanduay, kapedsampaya sa kanu panduan nu agama tanu agama Islam. Su Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ya den tig nin masla benal i kabinasa nu manga umat ku na su kada na sabut, al-jahl, kada na sabut. Labi-labi den siya sa agama. Kapakapatay. Ganggula sa makapatay kanu taw a kena ped babani kada na sabut ba niya. Nantu na tig nengka gamut i namba. Niya ba i gamut. Mabisa benal a gamut i niya ba. Na pagayaw sa kanin na ininum nin na minatay. Ngintu ka minatay? Inunta na gamut me. Kagina gamut besen a dumpaw, gamut a palay. Sabap sa da kasabutan tu, da masugat su kinadtalu, na da kasabuti nu pidtaluan. Kinandu ni kadtalu nengka sa gamut. Migkapia-pia gamut i niya ba, mapulu gaid. Anan mambu niya taw pebepel na pedeng ka nakapila gay pegkasakit bu i tian nin na da gay na minagamut, tig nin namba besen i gamut anan, tininganin. Ininum nin, minatay, linumebag su tian nin. Ngintu ka minatay, inunta na gamut bun i ininum nin antu? Kagina gamut intu ibangimatay. Gamut, tig i na duti. Na kagina gamut bun i pedtalun. Na apia gamut bun ba na ibanguyag, gadsabapan na kaawa na sakit, amayka di masugat na makadsakit bun. Nantu ba antu makabinasa i kada na sabut, na ya pidtalu nu Rasulullah, da gamut nin ya tabia na kapangagi. Na ngin i pegalangan tanu lun amayka siya sa kanu agama? Su Muslim na di den sasampaya, di den papamandua, na munampan san sa kabinasa nin sa gamut anan a pakapatay. Kanan tu a kabulatan tu sa anu, mabau nin. Mabau ku i niya ba, na kena ka duti besen i niya. Na niya na da ba gabauan siya. Di nengka gabaui, endaw i bantang kanu agama, mabau ku. Endaw i bantang kanu agama, mayaw, matenggaw, mananam ku, mamis? Di, ugaid na su kapegkasabut lun, ilmu. Amayka kasabutan nu akal na nan pan ba ka mamis, matabang, mapait, madsem, mapia nanam nin, malat i nanam nin na magedam nu pusung. Kagina pusung a niya i pakagedam amayka kasabutan. Na niya ba antu, manga pagali nami siya sa kanu agama Islam, i di tanu benal pauk-pauk kapapamandua, kadsasampaya, nandu niya ba i pinakamapia a galebekan tanu. Bali sa maitu na siya tanu bun sa kanu kapembatia tanu kanu kitab antu, الملخص الفقهي، بقلم فضيلة الشيخ الدكتور صالح بن فوزان بن عبد الله الفوزان، عضو اللجنة الدائمة للإفتاء وعضو هيئة كبار العلماء بالمملكة العربية السعودية، حفظه الله وحفظ بلاده وأهل بلاده ورعاهم الله في كل خير. ورعى جميع المؤمنين. آمين يا رب العالمين. Siya tanu sa kanu lima timan antu embalangan nin, inisugu i niya a tatapen u Muslim siya kanu kalimpiu nin kanu lawas nin. Kalimpiu kanu lawas. Nalabit intu siya sa kanu hadis u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lima, yumanun i katimbangan nem sa maya ka especially siwak. باب في السواك وخصال الفطرة. Pangagian tanu a niya pantag sa as-siwak, kalimpiu sa ngali, sa ya nin ukit na as-siwak, nandu kalimpiu kanu badan, siya kanu lima ka embalanganan niya. Bali bilangen sa maya 6. Na saka hadisan na puntung na talatantu bu na centralize sa as-siwak, ya nin maana na تطهير الفم بالسواك. Kalimpiu kanu ngali sa siwak. Yani nantu hadis i nabatia tanu kanu nepu sa dars tanu, na su pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "As-siwaku matharatun lil fam, mardatun lirrabb," rawahu Ahmad wa ghairuhu. Su kadsiwak na, su siwak na binaluy nu Allah, makailimpiu kanu ngali nu tau. Mardatun lirrabb, kasuatan nu Allah i ngali bantu amaika limpiu. Na kasuatan bun nu Allah i siwak antu, kagina antu ba i pakalimpiu. Kasuatan bun nu Allah i galbek antu nu tau, kagina antu ba i ukit, lubag katuni ukit a kalimpiu nin antu. Na kasuatan den nu Allah langun. Su kalimpiu kanu ngali, bun kanu manga maledsik, najis na wajib. Wajib inia. Na wagiban su tau sa intiru kalagabian, sa gay na aden den wajib a kalimpiu nin kanu ngali nin. Ka amaika di nin limpiun, na di mawa su galedsik na makauma sa bangkatan a najis, yani mana na maledsik a benal su ngali, na di makasambayang. Di makasambayang. Yani mana tamupan di belimpiu nu tau su ngali nin na di bagi badasa. Na madakel i embalangan i kapagalimpiu kanu ngali. Ugaid na amaika makauma sia ba sa siwak ania i ilimpiu lun, sia kanu hukuman nin sia kanu agama Islam, na dua i hukuman u kadsiwak, kalimpiu nu tau kanu ngali nin, kasuti nu tau kanu ngali nin, sa nia ba a siwak ania, na dua i hukuman nin. Ya ikaisa antu hukuman nin na sunnat demun a mapeggag. Sunnat. Gada kena, dikena maugat a sunnat. Upama ka, dikena maugat. Sia sa kapahala na, aden pedlemawan lun sa ni kasela na pahala nin endu kaimportante nin. Ugaid a sunnat. Sunnat. Ya ikadua a hukuman a siwak bantu ba, kadsiwak u tau na sunna bun ugaid na muakkada, sunnatun muakkada. Mabagel a benal i kasunnat nin. Mabagel gaid i kasunnat nin. Masela gaid i kakuan u tulu na pahala ka paidu bu gaid sa mana na upama ka ya sia sa size na ya paradu na large na nia i na medium, muakkada nia. Na antu i sunnat demun antu, mapeggag na small. Na paidu bu gaid sa mana na makasampay den sa large, L, upama SML, small, medium, large. Aden intu manga timpu, aden upama na ula-ula, kapangagian tanu, endaw antu, kanu, endu panun antu kapakambidaya, ka aden anan mustahab demun, upama na sunnat bu, kena menem muakkada, na aden menem muakkada, mabagel gaid. Inunta na siwak bun langun, endu kabelimpiu bun langun sa ngali. Kapangagian tanu inan, insha Allah. Ikadua antu hadis, na ini bedin lemabit i lima timan antu, bedtuan sa Sunanul Fitrah, udi na min Sunanil Mursalin. Pinggalbek u manga nabi langun inia. Na sia sa kanu kinadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na nakadalem inia sia sa kanu dua sahih, hadis Sahihul Bukhari endu Sahih Muslim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-fitratu khamsun, al-khitanu, wal istihdadu, wa qassus syaribi, wa natful ibt, wa taqlimul adhafir." Su lima timan ania, pedayudan u tau sia kanu lawas nin, kalambid u lawas nu uyag-uyag u tau, mapayag langun inia. Belimpiuan u tau na lima ka embalangan. Babay mama na sia den ba. Babay mama. Ikaisa na al-khitan. Al-khitanu. Ya basa nu manga lukes tanu sia na kag-Islam. Geda, sia sa saguna na kapapedtuli. Mimbidaya su ngala nin kinabedtu, ugaid a isa bu su binedtuan san. Ia ikadua na istihdad. Ia ikatlu na, ia antu istihdad, malabit tanu bun sia sa kitaban nia, kapanebped sa bumbul, bumbul u aurat u tau. Ia ikatlu na kapakababa kanu nia bulungus u tau a nia, sia sa atag a ngilung nin, bulungus sia tampal sa pulu. Ia mapantag, definition lun, kapapagkilala lun na tahtal anf, pamagka sia sa atag a ngilung a nia. Na papagkababan benal. Manga mama, wada babai, labi den ka di deta i babai antu. Ugaid na kanu mama na papagkababan benal. Upama ka mababa den na ngimpan i mababa kanu mababa taman sa pabumbulan den. Kapangagian tanu bun sia panun i ukit nin. Ia antu ikapat na kaawa kanu manga bumbul u ilek. Ia ikalima na katebped kanu kanuku, bagetuan nia. Dikena nia i sa kuanan nia, nia sa nakadapeng sa sapu anan ka di kan ba getubu anan. So, siwak antu, siwak na ia pidtalu a as-siwak na isti'malu 'udin aw nahwihi fil asnani wal lithati liyadhhaba ma 'aliqa bihima min sufratin wa ra'ihah. Tu ba i siwak a pidtalu. Ia nin maana intu na penggamiten su mana mababa antu a stick. Stick. Tu ba i siwak. Manga mana pinanebped a straw, stick. Tu ba i siwak antu. Na manga pinanebped inan. Waged na kailetan bu sa mengka u di a lubegid. So matau sia, ipedegen nia sa Talik Bungsod, nosan na mengka u di na lubegid. Waged den. Ka nan du bu maitu ba na mambu i siwak anan, ugaid na maputi bu i kulur nin, makulay di gatas. Mamut, lusa di dalem nin antu bagupisan, penggesan, apia bagabuten ka bu man na gamut sa gutem, endu gamut sa lenuk, gamut langun. Tu ba i siwak anan, a pakal ibelimpiu kanu ngipen, manga ngipen, pakagkalimpiu gaid sa ngipen inan. Wal lithah, endu pakalimpiu sa ngus. Kagina taman sa ngus a nia na pejijingen san antu ba. Na apia dikena ka gatangga pejijing na galagit bun, kagina pakaludep sia sa ngali antu. Taman sa dila na galimpiu nin. Gaawa nin su manga nakatalun san, nakadeket san, manga anged. Sia sa ngus, sia sa ngipen, pamana dikena ntu i warna, dikena asal antu ba i kulur a ngipen, ka ia asal kulur a ngipen maputi. Na sage-sage jalin sa mana binaning. U di ma binaning ba ntu na sikulati. U di pan ma sikulati antu, gaitem den, maitem den. Mana su ngipen u bamembama, membama. So, ilen ka nia na amaika papembama i tau na di makajiwak. Amaika papembama i tau na di makajiwak. Kagina pembaman nan a tau na bagameg sa namat, ji natawan ta i pembaman nan a, na kinalad, manguda, maman, gapakay bu di matua antu. Manguda kagina gagasapad sapan. Pamana mana sambusa, kinapakedulu ni pembaman nan. Ia ku ga-describe sa maya, su apu ku, ina na ama ku, sa ina i kategel nin mama. U matung ku ba su mamaan nin antu, gawasa ku matakau, ka mana bulawan intu. Katundun na manga bapa ku ni paganay intu. Na mana sambusa style nin. Pinutul su sa didalem nin antu, su maman a pinanabi, aden palaman nin a apug. Na sinausawan sa tulsi antu ba su tabaku. Iniputus lu i namat antu, turun ba i masuk kuana ngimpen bamasana na iputus sa sambusa anan. Na tudum ba i pedsepan antu a papedalun den entu. Papedalunan den entu sia sa ngali, a pedsepa-sepan nin entu, mana, makapanabia-tabia ta bu, na antapeng ku su tau a maitu ba sa kanu manga kalukesan nami, dikena saguna nia, na antapeng ku bu sa makaangga sa kadsambayang i kapembama antu, pakaangga. Ka entu na papedulanan den sia sa ngali antu sa i pegalgabian na. Na panun pan i kapagibadat nin? Idi nin ipedtuba i kuana antu. Gebed menem entu sa darag gasama lun. Gagasa-gasa, gatunag. Bali, amaika ilain ka sia na su manga maitu ba i kambama nin na di nilan makua su ba i siwak a nia, apia ada mun siwak. Kagina madungkul a siwak i mbaman nilan antu, pimbama antu. Na su gaawa nin i pamana gapirmaminti nin i kapia na buntal a ngus, ka su ba i ngus ana na mapia, endu ngipen a maputi, wa raihan, endu gaawa na siwak antu su mawag a bau nu ngali. Na sunnat pan. Aw nahwihi, upama ka da siwak, a maitu ba sa manga nan sa dalpa na Arab na gapakay, aw aden matun a makaganti lun, makaganti sa namba, na gapakay, an mun usalen ta nu manga waged, makaganti sa namba. Makalimpiu, na gapakay. Aden mun, apia ngin pan i aden matun, pakaganti san. Nia ba, siwak ba a nia ba, na ped i nia sa sunanul fitrah. Bali, benal ka da sekanin makuyug lu sa lima antu sa kahadis bun antu a lima kambalangan, na plus, pakauman i asiwak a nia, bali nem pagka sunanul fitrah. Ia mana na sunanul fitrah na daily, yaumiyan, pedayudan nengka su ngali nengka sa kalimpiu nin, na isa a mapia a ukit nin na asiwak. Bali, gasabutan tanu sa maya, upama ka saki na musal aku sa, amen ku den, pangabuten ku, kanen ku den ba. Ala kulli hal, bal santa na kambama, upama kambama ku. Dikena ta ia pembitialan i hukuman nin. Upama kambama ku ba. Ai ba, gele ku den, upama saki ba na su nakele sa laki. Matua den a mama, bulungusen, da pamun kagabang i ngipen. Maputi i ngipen ku pamun a nia. Upama kambama ku, mele aku na pembama, pedsepa-sepa sa mbaman, sambug a ibamaki ku sia sa kawanan, sambug a sia sa biwang, demuda aku sa biwang, kawanan na duda na papembama. Na kumin sa maya da mun ba sa saguna a nia. Na enten lu ba i pamana endaw aku lu ba makadsipat sa permanente, pamana, permanente i kalimpiu nu ngali ku. Ngali bun antu. Sa kanu timpu a da aku pan mbama atawa ka timpu na kapembama ku a nan. Yaumiyan, uman gay. Sia bu sa kablimpiu, kalimpiu nu ngali. Kagina ia san pamana, ia puntus san na kablimpiu sa ngali a nia. Sa siwak, ig, ngin san a pakaganti lun. Upama ka saki antu na ia ku, ia madtalu nu tau sa laki, tig nin, Masha Allah, si imam. Pulingan na ibu ni imam limpiu sa ngali nin a. Inu ba, tig nin, ka pangingisi ka, migaligay ngipen nin a migalalag sa kapembama na namba i ngali a. Pamana, Masha Allah, famun nazif. Limpiu a ngali sabap sa kinambama antu. Na ia nin mana na upama ka maitu ba i benal na pakaganti, ka kena den bu siwak i iblimpiu sa ngali a nia, ka toothpaste, toothbrush, endu den san, pakalimpiu lun. Gapakay, pali toothpick, bagukit man su tau, pakalimpiu lun. Na entu kapembama antu. Amaika ia pembitialan su kalimpiu kanu ngali, sabap sa nia kalimpiu sa ngali a nia, kailangan i nia na yaumiyan. Pamana daily. Uman gay, uman gay den. Na upama ka su kambama, kapakalimpiu kanu ngali na di jari nengka, ka kumin apia pedetega ka na inipamakin nengka i pamananan. Pimbama nengka, ia mambamanan antu malita nin antu. Pembama nengka, pimbama nengka. Oke, da upama ka di pakakalimpiu sa ngali, na ngin i inanggula ni imam menem. Ia ku nan pegkuanan na ginawa ku nia, da malipunget den ka nan man ka ginawa ku den, kagina experience ku a benal sa kaini ka kulta ku i kinapangilay sa maman. Ka bamamasa na apu nami bantu. Amaika tig nin di ka makatun sa maman na tambulu na niug a su tambulu ka den antu. Na amaika di ka pamakatun na da lidan niug den. Na magidsan bu na banggantan nin mu sa kulta na gape ginawa nin, nu bangilay ta sa maman. Katawan ku ka sia ba sa dalpa nami a nan sa Lindungan, endu sa ni, madakel i mamanin kanu paganay. Saguna di ku'n katawan nu da mawa intu. Na nia ba kalimpiu sa ngali nia na uman gay nia. Na meka sulangay nu kalimpiu sa ngali nu Muslim i kambama antu, na ya nin naapiktuan na su kalimpiu a kailangan na yaumiyan. Kailangan na yaumiyan. Uman gay. Uman gay. Ka dalil nian wagam, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin." Ayatan intu Quran. Saben-sabenal kanu Allah na papedtayan nin a ulipen nin, ikalimu nin a manga ulipen nin su manga matagel nin makamangun sa kadtaubat endu makamangun sa kalimpiu. Na di makamangun sa kadtaubat i taw a kena makamangun sa kalimpiu. Langun na makamangun sa kadtaubat na makamangun sa kalimpiu. Na kena menem langun na makamangun sa kalimpiu na makamangun sa kadtaubat. So mas pabur i kalimpiu, kadtaubat. Ka basta barataubat a taw na ya unan nin i kalimpiu nia. Na uman gay, ka di mapakay taw nia uman gay di taubat. Ntu ba, ntu bali nia ba siwak ania. Na meka yambi tilani pamasaki na pababama ku ka na-experience ku i kadsiwak. Na kapagana da ku pambama ka panun i kapambama i lukes ta. Da magaga. Di magaga ka galmeg ku i tulsi. Na su na-experience ku lun siwak ania na nia bu ba kagina ba magagi ania da makagagi sa nia balagun. Ka banganggan aku nilan, alhamdulillah, shukran. Gada yang gi sa laki'n ba man samaya na nu. Na-experience ku meka mbama, experience ku ba ka mbama, na di ta makadsiwak. Ugawan ka'n sa na kan ka sa rambutan. Piboritu ta i nan a prutas. Amengka kan i rambutan na tu ka kadsiwak. Kena pan a mbama ni nan? Maudud. Makaliu. Mabalisek ka. Na kan ka sa ya nin masugat sa ni apug, mamaan, namat, tulsi. Di masulut, ya nin mana na pakaungan sa kalimpiuan tu. Su awal inia a mababaw bu gaid sa pamanapantag sa kalimpiu sa ngali. Namba kadsiwak anan na sabap sa kanu kapia nin. Nu mawag i ad masungkang insan, pamana ad makasapalun, na su Nabi tanu, Nabi Allah Ibrahim. Ama tanu inia sia sa kanu pinagagama tanu endu inipapagagama nu Allahu Ta'ala sa lekitanu sa ama sa paritiaya. Ama sa paritiaya. Na nia bu ba a nabi ikadua nin su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a sia kanu simba a muntus den i kapia nin a simba a inipaliugat kanu taw a di kena muslimin na nia bu ba i ikadua a manusia a gkalabit uman tanu edsambayang. Ikaisa su Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ikadua na su Nabi Ibrahim. Sia kanu kapedtashahud, tig tanu kapedtahayat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad, taman sa mulian tu, gkalabit inia ba. Ya gkalabit inia sabap kanu kapulu nu pangkatan nin. Na, fa awwalu man istaka, ya den pagampaganayan na midsiwak. Pagampaganayan den kanu manga nabi minusal sa siwak li tathiril fam, endu malimpiu nin su ngali na abuna Ibrahimu alaihis salatu wassalam. Su ama tanu sa paritiaya, akida, iman, a su Ibrahim alaihis salatu wassalam. Sekanin den mun i pagampaganayan a midsiwak. Nia ba na su Muslim a matulanged du manimud ba sa ndaw den i katawan nin a matalima na akal, mapia gedeg, antu ba i labi a mapia na taliman nin, na kuinta-kuinta ka den i namba timpu na aden mun mapakay a mbaman. Madakel i zaitun, madakel i tin, madakel i manga kayu sia kanu dalpa nu Ibrahim alaihis salam, san sa Canaan, san sa Egypt, san sa Palestine. Madakel i kayu. Ka da makayuan nin labi kanu ntu ba timpu. Ka ntu ba na wattini wazzaitun. Na gkalabit san sa Quran i namba da a kayu man i nan. Da ma kayu i nan. Masla mun ta kayu, labi-labi samba sa Egypt, san sa Masr. Nia bu pangilen san i namat a masiken aden kanu ntu ba timpu. Mamaan na apia di kena den me buntal na mamaan. Sa lekitanu nian aden makaganti lun, upama na, pegkanu sunnah. I kalimpiu nu ngali, kagkabagel u ngipen. Endu den san, ikambama na mbama su Nabi Allah Ibrahim. Wa hasha lahu. Da nabatia man. Ugaid a siwak. Siwak. Fa awwalu man istaka Ibrahimu alaihis salatu wassalam. Sekanin den i paganpaganayan minusal sa siwak. Kena sekanin paganpaganayan a Nabi a linemimpiu sa ngali ka madakel pan i Nabi a nauna salkanin bun. Na, ugaid a kinalimpiu sa ngali sa ya kasangkapan na nia ba siwak ba nia ba. Wa qad bayyanar Rasulu sallallahu alaihi wasallam annahu mutahhiratun lil fam. Na inipayag, sabensabenal a inipayag u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, namba kadsiwak ba nan na sabensabenal a pakasuti, pakasuti sa kanu ngali. Ngin i bidayan na lapal a Arab, mutahhiratun endu munazzifah. Munazzifah. Tahir endu nazif. Pakasuti endu pakalimpiu. Mutahhirah. Mutahhirah. Pakasuti na pakalimpiu pan, dua i galimpiu nin, physical endu spiritual. Basta tambu pan kagamitan a basa Arabi tahara, udi na at-tahur, nia ba kasutian nia, bun sa kalima tahara, na dua i galimpiu nin sia kanu tau, physical endu spiritual. Pinakamasla na spiritual, spirit, ruhiyah, pamana ngiawa, simba. Sia kanu simba. Ka tambu ba nan kapagibdas na kena kalimpiu, kabamlimpiu. Kablimpiu bu, nakapasad ka bego, da ka pagibdas. Kalimpiu ka, munampan sa nagibdas. Ugaid a kagina kinabego antu, pamana kinabego bu sa adat na litanzif faqat. Faqat. Pamana tanazzuf, kinalimpiu bu intu. Nawa su ledeng ka, nawa su bau nengka, nakad-shampoo ka, nakadsabun ka, naka endu san, nakapamlusiun ka pan. Ugaid a da lu su tahara. Na amaika magibdas ka na namba i tahara, kadsutian nan, na paidu gaid a parti sia sa lawas nengka pangagian tanu bun. Ugaid a importante ka ya tabu sa kabego, amaika sia kanu kasimba kagina pedsutin nin su masulen endu mapayag. Tu ba nan tahara. Bali nia ba kadsutian, kadsiwak, na ya inusal u Rasulullah a basa nin, sekanin i afsahul alamin. Sekanin i pinakamapia i basa nin. Ka langun a basa nin na panduan kanu agama a di kalawanan na mutahhiratun lil fam. Wa qad bayyanar Rasulu sallallahu alaihi wasallam annahu mutahhiratun lil fam. Ya nin inipayag na su kakadsiwak sia sa kanu lapal u hadis na dikena nazafa, udi na munazzif, udi na endu san ka mutahhiratun lil fam, lu sa lapal hadis antu na matahara. Lapal a tahara, kasuti. Na apia man sekitanu bun, sia kanu basa tanu, kasabutan tanu na kadsuti endu kalimpiu na, nia kalimpiu nia na natumpukan pa na basa kena agama Islam i agama nin. Limpiu man i kayo, ha? Limpiu. Mapakai mbasa nu kapir, mapakai mbasa nu dikena simba i asal in. Ugaid a suti na sia bu i nan salkitanu. Di tanu madtalu i limpiu su Allah. Ka ya tanu gadtalu suti su Allah. Ha? Taqaddasa ismuhu, suti su ingala nu Allah. Suti. Al-Malikul Quddus. Na kena limpiu ka suti kagina limpiu anan na matun kay limpiu a dikena mapia. Ugaid a amaika suti den na mapia den bu namba. Da kawag in. Ugaid a amaika pamana nu manga Arab, kalima a suti na tig nilan munazzifun, tu pan ka tig nilan pakalimpiu. Pakalimpiu kagina nasisita masalin. Masalin i basa man a mantu ka, amai basal kita mengipit dalo kalimpiu. Mayapit dalo kalimpiu na kalimpiu. Na di masugat. Mayapit dalo kalimpiu na dala malsik in. Paganpaganayan, uway, su Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pantag sa kadsiwak ba nia na inipayag nin i kahan tanggalun, katagan nin na, mutahhiratul lil fam, pakasuti kanu ngali. Pakasuti kanu ngali. Dua a kalimpiu. Kalimpiu sa physical nia ba, mapayag a nia, endu galimpiu nin su ngali sa di kambaradusa. Di kambaradusa. Kagina ya man kapambaradusa ngali nia pedsasatan na saitan. Ha? Bagupirituran a saitan i ngali nengka. Na namba siwak ba namba na ipegkagilek i nan u saitan. Na namba ipegkagilek u saitan i nan. Na di ka gaid masasat u saitan amaika ikagilek, aden ikagilek in salka. Wa qad warada fi bayanihi wal hathi alaihi aktharu min 100 hadith. Ini nu baya. Nalabit sa bantang a kinalabit lun sia sa hadith su kinapayag sa kanu kapia nu kadsiwak ba nia, siwak na sobra 100 ka hadith. Sa tebed bu i nawagada ipedzidzing bu sa ngali, siwak na sobra 100 ka hadith, a hadith a sahih, nadalu nu Rasulullah pantag sa kapia na kadsiwak. Ngipen bu i nan. Ngipen bu i nan. Na sia makabagilay tanu sa TV na balang-balang manga toothpaste. Bagusalen su manga guwapo, manga mama, guwapa, manga babay, mapia i buntal i na ngipen endu kasukatan. Na di kalawanan su agama tanu, agama Islam. Siwak bu anan, wagada sa tebed na, para masuti bu su ngali, na sobra sa 100 a hadith i nadalu lun nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi bayanihi wal hathi alaihi. Kinapamandu lun, endu su kinasugu lun. Mimma yadullu ala annahu sunnatun muakkadah. Entu den mambu i nakatutulu sa su kadsiwak tanu na sunnah muakkadah. Mana mabagel a benal i na sunnat. Hatha syari'u alaihi, inisugu nu agama tanu, agama Islam i kanggalbek tanu lun. Wa raghaba fihi, endu inipayag nin sa lekitanu i kapia nin endu kapia tanu amayka nggalbeken tanu. Wa lahu fawaidun azimah. Na madakel i manga benefit, madakel i manga gangguna sa siwak bu ba nan. Pamaka pakangguna i kambama, mia gangguna ini kambama. Na mabenal den ba entu, na u mabenal na munan pan sia ba i siwak ba nia ba. Kagina ya lun namandu na su agama tanu, agama Islam. Lahu fawaid azimah, madakel endu mangasela, madakel a mangasela i guna nin. Min a'zamiha wa ajma'iha ma ashara ilaihi fi hadzal hadith. Na ya den pinakamuntus sa kasela nin endu kapia nin kanu manga madakel a gangguna nu siwak, na nan ba i binales anan san u Rasulullah a kapianan sa kanu kinalabit nin sa siwak ba nan. Sia sa nia ba a hadith, "As-siwaku matharatun lil fam, mardatun lirrabb." Su siwak na binaluy nu Allah, mapakay na diritsun sa pakasuti nin su ngali, udi na pakasuti kanu ngali, endu galilinian nu Allah. Pakapasuat-suat sa kanu, pakapakalilini kanu Allah kanu tau a entu penggalbek sa entu ba. Na pamanatimbel den ba nan, nauna a nalabit a kapianan nu siwak. Na ped pan san na gapatay nin su manga jarathim, manga germ, manga uled sia sa kanu ngali, gapatay nin. Pakagapia sa ngali, pakagamut sa ngali, pakagalimpio, pakagategel sa ngipen. Makineg ku gaid sa kanu manga kalu-kalu kasana ami paganay. Misi apu nengka entu taman sa kinapatay nin na kumplito bun i ngipen nin. Ya tama mambitin minang den sa kaitem nin ba. Kagina me nami kapembama entu. Kapembama entu miana, gamut sa uled a ngipen, pama di pedtiti, ben du san di gangatiti i ngipen nin. Ugaid'a ya nin tulu na kuana na kinagkaitem bu na ngipen a entu. Na siwak a nia na pakagkaputi sa ngipen, na pakagkaawa pan sa sakit a ngipen. Na pakaawa pan sa sakit a ngipen. So, siwak na sia sa buntal, resulta bu sa buntal na pakadsulang sa kambama. Kambama na gaawa nin su kaputi nu ngipen. Siwak na gaawa nin su, udi na pakagkaputi sa ngipen. Pakagkaputi sa ngipen. Wa yakunu tasawwuku bi'udin layyinin min arakin aw zaitunin aw urjunin aw ghairiha mimma la yatafattatu wa la yajrahul fam. Na nia siwak a nia na, benal den ka aden den natatalanged a kilala tanu a siwak, ugaid'a kena nambu. Ka u dala den entu ba na aden pan manga embalangan. Manga sapak u kayu, manga dalid u kayu, nangalabit sia manga zaitun, manga urjun, di matag tanu kangatawan i ngala nin, na di tanu katawan sia sa lekitanu i nia. Ugaid'a ya nin sia tinimbel, tig nin aw ghairiha mimma la yatafattatu wa la yajrahul fam. Apia kena nambu, asal pakalimpio kanu ngali a di nin kapalian su ngus. Di nin kapalian su ngus. Ngangan u niamba edsiwak a tau sa sapak a aligatung, sagay. Na da mana kinalampinaga ngus a tau. Ugaid'a aden gangatun, manga gakuana sia. Madadambu nu taw, gadambu nu taw i ngin i pakaganti sa namapanggasan, na pakaganti lun. U yambitiala ni hukuman a siwak anya, ngin i hukuman nin, na da den baba i hukuman nin sa sunnat, always na sunnat den, da den baba samba. Sundu den i kausal antu sa siwak, kalilini nin sa siwak, a magenin ipaguyut nin, su kalilini nin labi-labi den su kausal nin lun na di pembaba i hukuman nin sa sunnat. Kena mana kakambu kakakan antu mubah. Pinakamababa na mubah. Mubah na da, keman ka na da pahala nengka lun, a mabalasan ka nu Allah ka kineman ka. Nasugat antu mambu na, ugaid na aden antu na makadupulu sa hukuman na makakua ka sa balas sa kakan antu, kagapi. Na nantu na, nasugat, ugaid na antu makakua ka pan sa balas samba. Amaika mapia i niat nengka sa connection kanu simba. Minum aku muna sa kapi sa di pan pakadsambayang sa Subuh, niya kaya mun tamu mapia i kondisyon ta, alhamdulillah. Amaika antu ba. Amaika antu ba i benal. Mbagel aku sa kanu kadzul ka para, mapia, mabagel aku kanu kagabian, kapuasa na makanggalbek aku pan, makapas aku lawa, lamala sa ikam. Anu, pembalasan ka nu Allah lu ba, kagina keman ka bu ya inalapi, mapakausug aku ged, mapakasarap aku para mapia katulug. Aden tu ba, aden, pamana sekanin, aden antu ikadua katagan nin. Ugaid na pembabasa halal bun intu. Ya pidtalu a halal, dikena sunnat, na al-halal na ma la yata'allaqu bihi dzanbun, thawabun wala dzanbun. Penggalbeken ka intu na, nggalbeken ka na kena ka den bagenggan nu Allahu Ta'ala sa balas lu sa gay a mauli. Wala dzanbun, na endu u di nengka menem nggalbeken na di ka bun masiksa. Nggalbeken ka sa di nengka nggalbeken na da balas, da siksa. Minta mambu lu pan. Na sunnat anya na mapulu lu, ka amaika nggalbeken nengka sa paritiaya kanu Allah, na napia nengka pan su physical nengka, lawas nengka, napia nengka pan su nyawa nengka ka nakasimba lu kanu Allah. Ya nin mana aden balas nengka, sunnat. Amaika ya nengka lun kinanggalbek na paritiaya kanu Allah. Na u di nengka nggalbeken, na di ka bun masiksa, ugaid na da den mambu balas nengka, amaika kena nengka lun ya da kanggalbek i di nengka kaparitiayan. Endu di bagungkiren nengka. Bali niya ba siwak anya, na wa yusannu siwaku fi jami'il awqat. Always, all the time. Langun a timpu na di pembaba i hukuman a siwak sia kanu taw sa sunnat lu i nan. Sunnat. Hatta lis-saim fi jami'il yawm. Apia pan su mibpuasa, sunnat ka sangka paradu a puasa na dikena pakaungen i ganana min i nana masiwak antu, u di na pakaludep sia kanu ngali nin, kena nin mambu belemeden. Ka kena nan belemeden, kena nan pegken. Na sunnat bun salkanin. Mibpuasa i nan. Na mibpuasa niya taw na amaika mangameg-ngameg sa da bun katagan nin, na di kapakay. Makruh. U di mulug sa haram. Pamana makruh. Su di nin lun kanggalbek na makakua lun sa pahala. Ugaid na amaika ya nin bagamegen, ipedsising sa kanu ngali nin, ngusin, isiwak, na apia mibpuasa sekanin na sunnat. Kagina yusannu siwaku fi jami'il awqat. All the time, langun a waktu, pamana, 24 hours. Basta penggalbeken ka i nan, na sunnat salka sia kanu, amaika dagga su langin, mas labi mapulu pan amaika timpu na pedsambayang ka, na di menem. Sia kanu dagga su langin, galbekan. Pegkan ka, baginum ka kapi na di menem masuluti intu. Di maawa i kasunnat nin intu. Insu den tu gasi muketin. Sunnat. Na, niya ba sunnat anya, nantu ba dua a sunnat, aden sunnat, kena mungkin mabagel, aden pinakamabagel, ya nin mana dua a sunnat. Wa yata'akkadu fi awqatin makhsusah. Langon a oras anto na pinakamababa makuan nengka a hukuman o kadsiwak nengka na sunnat. Na aden san ba sa manga oras anan mapulu i average-in a sunnat ka sunnah muakkadah. Pamana, kanu intiro kagagabian, para mapantak basi niya, kluh. Intiro kagagabian, na ngin i hukuman, sia kanu gasulut pedsiwak so Muslim, na ngin i hukuman nin? Ya nin sawal na sunnat. Sunnat. Sunnat inan. Na sia kanu intiro kagagabian bun anto sunnat, na ngintu, sakaklase bo a sunnat atau ka dikena? Amai dikena ka dua ka klase. Dua ka klase. Aden san sunnat muakkadah. Ya sunnat muakkadah na pinakamabagel lun i kasunnat nin. Na niaba na partibu sa kanu timpu kanu dalem u kagabian. Maawan kaniaba sunnat a mabagel ba, na sama antu na sunnat bun ugeda kena den manga maugat ged a sunnat. So kena pembabaka, lemba pegkapulu i kapegkasabot lun. Lemba pegkapulu i kapia nin. Inia a kadsiwak ania. Ya ni maana na aden sunnah mustahabbah, malubai bo i kasunnat, aden sunnah muakkadah, inia ba kadsiwak ba niaba. Na bali malu-malundu ben nia, tema bun bangagian i apia pan metig a manga basa antu ba a English me, "This is my banana." Paman a dala masaging ko ninan. Ugaid na ya tano bagalapan sia na agama tano ini agama Islam na kalilinian tano, ka apia so mababa bo na i bangkatan ini, kailay tano na dinalidip nin mamandu. Siwak bo anan, ilen ka man di dengka makapamantag. Kena ka sumuntus Nabi tano, na kano Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, so Nabi Allah Ibrahim alaihi salam na awwalu man istaka minal anbiya. Sekanin i pagan-paganai minusal sa siwak ania i iblimpio sa ngali. Na kena ka masla ged inia a ibitiala lun a mapia sia kano agama tano agama Islam. Na ngi pagkalangan tano lun amaika mas mapulu i bangkatan nin kumin kanu siwak. Labi den i kinadalidip lun no agama tano, agama Islam. Kagina so agama tano agama Islam na kumplito. Na kumplito den. Kumplito benal. Na niaba i kapangagi tano lun, ngin amba kumplito anan. Na endaw taman a nagalakaw lun o sekitano a bapamanduai, bamangagi, na nantu ba i penggulan tano kagina apia pan kumplito, apia pan kumplito amaika ya madakel lun na di ta lun bun katawan. Na so agama tano agama Islam na pagkatawan, bangagian, andu penggalbeken. Na kumplito a ilmu, kumplito i kapenggalbek lun, na panun i kagaga ta enggalbek amaika da natawan ta lun, udi na panun i kagadakel a manggalbek ta lun amaika di ta katawan. Na ya gkaulugan no tau sia ba sa kanu kapaidu no ilmu nin sia kanu agama Islam, na u nggalbeken nin na makailing sa Nasrani, Christian, natading. Ya manggula nu Muslim san ba, makabida, abida-abidaan, matading den. Na amaika menem ka madakel i natawan nin lun, napangagian madakel na di nin nggalbeken, na makailing menem sa Yahudi. Yahudi, lemba nilan inikabagkias sa kanilan, inikamulka kanilan, so kinaulama nilan sa kanu agama Islam kanu timpu nilan, ugaid a da nilan galbeka sabab bu sa hasadan min indi anfusihim, ka-insecure, kasina. Kasina. Pamana guna so nalawanan silan, ka nalawanan silan o manga Arab, inuntanan tu bun ba para bun sa kanilan, uged nalawanan sa bangsa, nalawanan sa dalpa, na da nilan nggalbeka so pamana, initagak inan so kanilan a natawan. Kagina ya nilan pangarapan tu na iganat sa ulian, unan taman sa ulian na silan den langon. Na kena meto i programa no Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Fa'fu wasfahu hatta ya'tiya Allahu bi amrih. Innallaha ala kulli shai'in qadir. Hadha wallahu a'la wa a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.